Stwi tēnka Mēmeli, Mēmelis appi, be prēi Mēmelin stalāi delli pilligarbai. Pilligarbai, stwi kwēi as stalāi, pilligarbs bilīts ast Warāpils, Warāpils. Be kits pilligarbs stwen bilīts Pilaiti. Stwi ast stawīds Sūdawas delīks, kwēi mazīngi widātun spārts tāli. Stwi ast pansdauns pilligarbs, be stwi pilligarbu pawīda en Mēmelin, kāigi stwen zemmai tēnka Mēmeli tusnai, be grazzi, adder kīrsa pilligarban ast tūlan, tūlan pippelei. Sta ast wārnis, sta ast wārnis. Mazzi būtwei kursisks. Mazzi būtwei kursisks wārnis, adder sta ast Sūdawa. Mazzi būtwei stwi bēi ka nika aūktan, kāigi turms, stwi ast wārni anga wārnis. As mēri, stwi dīgi ast wārnis be wārni. Ikēi tū zūrgi stan pilligarban ast jussenis, ikēigi sta ast swentāinan. Tūlan tiltai, tūlan daubas. Pra daubans ēit tiltai.